Бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсвр. Студьд үглҗәхнь Аҗин Светлана. Бамб цецгин фестиваль эклв. Давсн җилә әдл керг-үүлдвр сарин эргцд давхмн. Хальмг Таңһчин Толһачин даалһврар эн хаврин керг-үүлдвр цуг районд болхмн. Региона Толһачин темдглсәр, фестиваль мана субъектин бренд болҗана. Эн җил Бамб цецгин фестиваль хальмг туульст нерәдгдҗәнә. Һол оньгт орс шүлгләнә нарн болсн Александр Сергеевич Пушкин тусв. Экологин байриг үүдәлтин коллективс орлцата концертин зураһар эклв. Тодрхаһар энүнә тускар мана дарани зәңгәс медҗ чадҗанат. Тогтсн авъясар байрин кемд секгдсн Бамб цецгин фестивалиг келн-улсин сойлын темдгтә керг-үүлдврмүд секв. Улан дегтрт орсн Бамб цецгин фестиваль тооһарн 11-гч болҗ хальмг туульст нерәдгдҗәнә. Байрин керг-үүлдврин эклцд «Тюльпанчик» ансамблин артистнр үндсни урн үгин зөөрәс тасрхас үзүлв. Хальмгин бәәрн әмтиг болн гиичнриг таңһчин художественн коллективс, ачта артистнр болн үүлдәчнр байрлулв. Хотлын һол талвңд бәәрн арһлачнр эврә эдл-ушан хулдв. Зурган цокулх орм бүрдәгдв. Санан бәәхлә күн болһн саадгас хах арһ авв. Мастер-классмудт орлцв, һәәхүл хәләцхәв. Бамб цецгин фестиваль Әрәсән олн зүсн регионмудас туристнриг соньмсулв. Бүрдәһәчнрин темдглсәр, урдк кевәр һол күцлнь бамб цецг хадһллһн болн энүг тархалһн болҗана. Дәкәд болхла, экологин күцл күцәсн деерән фестиваль таңһчин гиичнриг нүүдл келн-улсин авъясмудла таньлдулҗ, бизнес негдлтд дөң болҗана. Цецгәрлҗәх бамб цецгүд, маңһасн элсн, Улан дегтрт орсн аң-аһурста болн урһмлта заповедникүд, йиртмҗин онц көшәс җил болһн кесг гиичнриг соньмсулна. Давсн җил эн цагла мана таңһчур 50 миңһн һар туристнр ирсмн. Регион җил ирвәс ясрҗ йовна. Бәәх шин объектмүд, туризмин онц маршрутмуд, инфраструктур делгрҗәнә. Цуг эн тоот маһд уга мана Хальмгур ирҗәх гиичнрин то икдүлхмн. Аҗин Светлана, Шаткан Юлия, Суглина Владимир. «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Эн төрин тускар цааранднь. Элстүр «Цецгәрлҗәх тег» туристическ поезд ирв. Хальмгур поезд Әрәсән хотл балһснас Ростов-на-Дону балһс давҗ ирв. Бүрдәһәчнрин темдглсәр, энүнә маршрутар йовҗ йовх улсиг Хальмгин йиртмҗлә, авъясмудла болн авг-бәрцлә таньлдулхин төлә тогтагдсмн. Сойлын болн туризмин министрин дарук Герман Санджарыков ирсн улст нерәдсн үгдән сән амрлһ дурдв. Хальмгин баһ наста арһлачнр болн бизнесменмүд Петербургин нарт-делкән экономикин форумин орлцачнр болҗ чадҗана. Эн керг-үүлдврин йовудт нарт-делкән баһчудын экономикин өдр давхмн. Соңсачнр Әрәсән болн нарт-делкән экспертнрлә экономикин болн социальн һол төрмүдәр күүндвр давулхмн. Тогтсн авъясар баһчудын өдрин йовудт нертә предприятьмудын арһлачнрин элчнрәс бизнесин туст кергтә селвгүд авч болҗана. Панельн дакцалһн, экспертнрин сессь, мастер-классмуд болн лекц болхмн. Давсн җилин «Нарт-делкән баһчудын экономикин өдр 2023» баһ наста 1500 арһлачнриг, эрдмчнриг, оютнриг, урдкчнриг болн Әрәсән олн регионмудас 18 нас күрснәс авн 35 нас күрсн олна организацмудын элчнриг негдүлв. Керг-үүлдврт эн җил мөрн сарин 17-нас авн эн хайгар бийән тоод орулҗ болҗана. Орс географин обществин Хальмгин әңгин шин ахлач таңһчин йиртмҗин көрңгин болн эргндк харулһна министр Очир Джамбинов болв. Урднь эн цол Санал Годжуров эзлҗәсмн. Эн кергиг давулхин төлә мана таңһчур Орс географин обществин күцәгч директорин элч Николай Вершигора ирҗ, регионд туризм делгрүллһнә иргчин, эргндк йиртмҗ харулһна болн Хальмгин Улан дегтрт бүрдәлһнә тускар келҗ өгв. Дәкәд болхла, керг-үүлдврин йовудт Орс географин обществин гешүдин билетмүд бәрүлҗ өггдв. Хальмгт эн обществин әңг секгдсн 2011-гч җиләс авн удостоверень 26 мана һазрин улс авв. Очир Джамбиновин темдглсәр, РГО-ла сән кевәр залһмҗ бәрҗ, көдлмшин ашнь олн халхар көдлмшән икдүлх арһ өгв. Мана региона урһмл болн аң-аһурс хадһллһнас авн һазр бәәх зөөр күртл кегдҗәнә. Давсн долан хонгин эргцд таңһчин хаалһар 10 аюлта йовдл учрв. Энүнд 15 күн олн зүсн шав авв. Хойр күн хорв. Хаалһин җисә бүртксн кемд 26 автокөлгиг согтуһар залҗ йовсн 24 җолачнр бәргдҗ, автокөлг залх зөвән геев. Автоматическ видео болн зургин янзар таңһчд Госавтоинспекцин көдләчнр административн халхар зөв эвдсн 9500 үлү шиидвр батлв. Мана һазрин эрүл-менд — мана эрүл-менд. Хальмг Таңһчин хотлын талвңд нарн өдрин эртәс «100 миңһн ишкдл» нарт-делкән акцин туст кергт орлцх саната улс хурв. Ирсн әмтн Ленинә нертә уульнцар йовцхав. Орлцачнр «Бумбин орн» этнохотна өөрәр давҗ, хәрү эргҗ, Сусеевин болн Намта Очировин нертә уульнцар «Родина» сойлын цутхлңгур ирцхәв. Йовһар йовлһн цогцан батрулхд йир сән дөң болна гиҗ бүрдәһәчнр тоолҗана. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.